O, mé nou ja mèkrédi 28 désanm 2022. Po, mé tan-la ka pasé vit menm. O, mé lanné-la prèské fini, wi, mézanmi. É, èskizé mwen, mwen varé zòt konsa. Èskizé mwen, an po di zòt bèl bonjou, oben bèl bonswa. A, Bondyé fè nou gras bomaten-la, nou vivan toujou, nou ka di mèsi anpil. Kontan rètwouvé zòt an jòdi mèkrédi, kon di, 28 désanm 2022, nou ka vwè on dòt lèson, tit a'y sé Pé ké tini lanmò ni pléré, pé ké tini lanmò ni pléré. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: Sila ki té sizé anlè twòn-la di, mi an ka fè tout biten nouvo, é i di anplis, maké sa, paské sé pawòl-lasa yo jis é yo vré. Apokalips 21, vèsé 5, toujou vèsyon Segond 21 la. Nou ka priyé. Papa Bondyé, Papa, mèsi anpil pou jòdi mèkrédi-la. Nou bizwen kè ou asisté nou kon toulé jou, adan étid kè nou ka fè dè pawòl a'w. Ou toujou ka palé ban nou o séryé. Alòs, annou pran'y osi o séryé. Annou pa bétizé épi pawòl a'w. Ou pa la pou fè pon brèch an tèt an nou, mé sa ou ka di nou, ou vé kè nou fè'y antré san fòsé, é kè nou gadé'y, pawòl-lasa, kè nou pa voyé'y alé. Mèsi, Papa. Sé priyè-lasa kè mwen ka voyé monté ba'w, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Téyori a on nanm ki pa ka mò, ki té ka soufè pou tout tan adan lanfè a difé pou tout tan, sa opozé a sa Bib-la ka aprann nou, ki vé kè adan nouvo syèl-la é adan nouvo latè-la, lanmò pé ké ka ègzisté ankò. É pé ké tini ni dèy, ni kriyé, ni doulè, Apokalips 21, vèsé 4. Si téyori a on lanfè a difé pou tout tan té vré, alòs, dézyèm lanmò-la pa té ké fin bat épi péché-la, ni èvè sé péchè a linivè-la. Mé i té jis ka konfiné yo adan on lanfè pou tout tan, la ou vwè tini kri é doulè. É plis ankò, adan ka-lasa, linivè-la pa té ké janmen twouvé totalman rèstoré pou pèfèksyon orijinèl a'y, pèfèksyon kè i té tini o komansman. Mé nou ka di glwa pou Bondyé, paskè Bib-la ka montré nou on réyalité ki vréman diféran. Annou li konyéla Ézayi 25, vèsé 8, apré sa, Apokalips 7, vèsé 17, é pou fin, Apokalips 21, vèsé 4, é annou mandé nou ki fòs é ki èspérans sé pasaj-lasa pé mennen ban nou, lè ou vwè nou ka pasé pa dé difikilté é kè nou adan on soufrans asi latè alèkilé. Ézayi 25, vèsé 8. I ké fin bat épi lanmò-la pou toujou. Sényè-la, Létènèl-la, i ké swiyé sé pléré-la anlè tout sé figi-la. I ké fè disparèt dè tout latè-la lawont a pèp a'y, paskè Létènèl palé. Padavwa mouton-la ki an mitan a twòn-la ké ba yo manjé, é ké mennen yo dirèksyon a sé sous a dlo a lavi-la, é Bondyé ké swiyé tout pléré anlè zyé a yo. Apokalips 21, vèsé 4: I ké swiyé tout pléré dè zyé a yo, é pé ké tini lanmò ankò, pé ké tini ankò dèy, ni kriyé, ni doulè, paskè sé prèmyé biten-lasa twouvé yo disparèt. Lavi-la pé rèd menm, i pa jis é i mové. Dé ou twa moun kè nou ka pòté an kè an nou, sé grif a lanmò-la ka vin raché yo britalman owa an nou. Dòt moun pé rantré, fap, adan vi an nou, volé santiman an nou. É apré sa, pati é fè chimen a yo konsi ayen pa té fèt. Sé on biten ki térib lè ou vwè kè on moun kè nou té enmé é kè nou té tini konfyans an li, ében, moun-lasa ka trayi nou. Wi, sé on biten ki rèd menm. É onlo moun, apré sa, pa janmen woupran doubout a yo. Tini dé moman, lè ou vwè kè-la kasé an mil mòso, nou pé alé jiska mandé nou èskè lavi-la, i té ka vo lapenn kè nou viv li. Kanmenm sa, kèlkanswa doulè an nou, Bondyé toujou paré a suiyé tout sé dlo a pléré-la kè i pé ki ka koulé anlè jou an nou. Mé dé ou twa adan sé pléré an nou la ki ka fè nou plis mal la, yo ké kontinyé a koulé. Yo ké kontinyé a koulé jiska jou a glwa-la sa, la ou vwè jistèman lanmò-la, penn-la é sé pléré-la péké ké ka ègzisté ankò. Apokalips 21, vèsé 1 a 5 kè nou ja li. Sété adan lèson a dimanch pasé. Sa nou pé konprann dè tousa, sé kè pou jijman a lafen, Bondyé ké okipé dè chak kréyati èvè jistis é lanmou. Tout sé fanmi an nou la ki mò an Kris, yo ké résisité, pou kè yo touvé yo épi nou pou tan ki pa ka fini, tan ki pa tini lafen. Séla ki pa mérité lavi-la ki pa tini lafen, yo ké arèsté ègzisté, san kè yo tini a viv adan on paradi ki pa agréyab, oben adan lanfè a difé pou tout tan. Pli gran konsolasyon nou ké vini dè mannyè-la ki jis la kè Bondyé ké trété chak moun. Lè ou vwè lanmò-la ké arèsté dè ègzisté an fen dè fen, sé rachté-la ké kriyé adan lajwa: Lanmò, oti'y viktwa a'w? Lanmò, oti'y baton a'w la kè'w té ka sèvi épi la pou piké? 1 Korentyen 15, vèsé 54 é vèsé 55. Senyè-la, ében, i pwomèt nou kè adan nouvo syèl-la é anlè nouvo latè-la kè i ké kréyé la, nou péké ka sonjé sa ki fèt avan sa. Sa péké rimonté an kè an nou, Ézayi 65, vèsé 17. Sa vé pa di kè syèl-la sé ké on koté la ou vwè ké tini moun ki ka pèd tèt ké yé. Mé anfèt, kè sa ki fèt avan péké désann jwa bòsko a syèl-la. Bòsko, sa vé di durable an fransé. Ki moun ki poko janmé risanti dévastasyon ki pa jis adan vi a'y? Ki mannyè pou nou aprann pi plis, lè ou vwè biten-la rèd, a fè Bondyé konfyans, é plis ki posib, a touvé nou adoumanman adan bonté a li é adan lanmou a li? Wi, sé konsa kè Bondyé vé kè nou yé, kè nou adan an lakontantman. Nou fin pou lèson a jòdi-la, jòdi mèkrédi. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi pou èspérans-la kè ou ja mèt an kè an nou. É yenki lidé a sav kè péké tini lanmò ankò, nou ja ka konprann kè péké tini pléré, péké tini kriyé, paskè sé prèmyé biten-la sa ka sòti lè ou vwè nou ka pèd on moun kè nou enmé. Lè ou vwè lanmò ka konyé, é vou, ou ja konyé si, é ou ké gannyé a lafen. Paskè ou ka di adan pawòl-la, ou dènyé lènmi-la kè ou ké gannyé la, ében, sé ké lanmò. Papa, mèsi pou bèl èspérans-la sa toubòlman. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.